Deni rø du we Gvray mungka, Mako lèga 12 to, 1 cì kèni 12 cì høq. Wekvt Yesuí kàshvbóng kèni ra angmaq svng shønpvng ngòe. Vsvng tiq gǿ nø bìntì kùwàng kvtnò nø gùrhøm hvmò dv́ngí, we vdòngø bìntì chvprà dv̀ngchè gø chuqdv̀ng zòngzv̀ng gø tiq chv̀ng wàòe. Wekvt kùwàng wáshúrì svng ngaò dv́ngí, ang nø dvgá tiq móng svng dìá mì. Angshí dvkǿm rvtø̀í kùwàng wáshúrì wur kèní angò mvtú wv́r bìnshí lúnlv́m dvpvt, angí kùwàng wáshúrì yv́ng svng ang vshuq tiq pè dvzv́ròe. Iwe angmaqí wepè svng tvpmò nø hwíhwí rèò dv́ngí ang svng vhúng shvlòe. Angí ra vshuq dvgá tiq pè angmaq yv́ng svng dvzv́ròe. Wepè svng nø angmaqí vgō taq dvmá shvríò nø shvraq màchaq wàò nø shvlòòe. Angí ra vshuq dvgá tiq pè dvzv́r bǿò nìnø wepè svng nø angmaqí shvt bǿà. Mèpvng dvgá dø mèmè gø dvzv́r bǿà nìgø tiqmaq nø hwíhwí rèò nø tiqmaq nø shvtnòe. Wemèpvng ang vtvngshaq shóngshì we angcè tiq pè wa v̄lāòe. Ngàcè pè svng nø angmaqí dvng vpǿ dvnì wa dvdv̀mò nø shv́ngbè lv̀ngdø̀m nø wepè gø angmaq yv́ng svng dvzv́ròe. Wedø ínìgø kùwàng wáshú werì vyàshì nø zaqshøp vpvtlv́m pè nø yapè lè íe. Ang svng shvt bǿì kvt zaqshøp nø nøngmaq dvpvt í longe wae. Wervt angmaqí ang svng tvpmò nø shvtnò dv́ngí bìnkùwàng vdv́mlvp svng guròe. Wedø ínìnø bìnkùwàng angkàngpèí kadø wà lúngò ma? Ang di da weí kùwàng wáshúrì svng shvmv́ngò nø bìnkùwàng nø dvgámaq wur svng tvlē bøòe. Shànshér kàru taq chø̀m vyv̄ngshúrì gur bǿà we lúngchv̀ng nø chø̀m gúrtung mvdø̀ng lúngchv̀ng íá mì. Yalòng nø Vkàngpè yv́ng kèní í daq nø nøngmaq nemaqrøn dvdvm vtitlv́m íe. Wa kà svng namaqí mèrǿn dánøng ma a lòe. Kàshvbóng yalòng nø angmaq kaq vchvklv́m angí shø̀nò we svng angmaq dǿmshì bǿì rvt ang svng tvp mvyǿ we ínìgø vsvng luksukrì svng angmaq shvrèe. Weyv́ng kèní Yesu svng cv̄n lv̀ngò nø angmaq loá mì. Gvray mòngkà ètá lúnnøng we shvngbe svng Gvrayí laq èshvmv̄nnøng.